Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay wane ɲa fo sina, mate ni go, mate ga hamay? Ay wane ɲa fo sina, hayaŋ no go ay se. Irkoy taala ma te ga hayaŋ bay. Hayaŋ fo dumi no ni wane hayaŋo, ay wane ɲa fo sina? Ay wane ɲa fo sina, ay go ga maa albuhaarey ra, i go ga ne, i na Yusuf wane vida din fassara nda zarma ciine no. Cimi no wo-din mo? Hakiika, hakiika wo-din cimi no. Cimi no, Yusuf vida i n'a kulu marganta fassara nda zarma ciine. Ay go ga di a YouTube ra bumbo, amma ay mana du a kubanta no. Ay me hala ba i n'a pati-pati no, i mana a kulu fassara nda zarma ciine. A'a, hakiika, i n'a kulu fassara nda zarma ciine. Yaadin ga, mate no ay ga te ka du a kubanta? Ay di YouTube ra, a wane kubanta si no. Yaadin ga, mate no ay ga te ka du a kubanta? A wane kubanta i mana daŋ YouTube ra. A wane kubanta, da ni ga ba r'a, ni ga na commande no, i ga na USB clé ra, ni ga du a kulu dimmanta kubanta, insha Allah. Kaŋ manti nda ni ma ni wane méga sara, ka nooru daŋ ka ne ni ga koy ka ni go YouTube ra, ka no YouTube ra ni si du a kulu, doole kala da ni na commande kila ra, no-din no ni ga du Yusuf wane vida kulu kubanta, insha Allah. Madalla, madalla, boori me, manti day kila ra boro ga du a koy? Ni ga du a kulu, taali kulu si a ga, ni ga di a normal. To, masha Allah, yaadin ga alfaga, fondo fo no ay ga gana ka te ka du kila wo? Kila wo day fondo kaŋ ni ga gana, i ga dogon gumo-gumo. Insha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, liimarey wo kaŋ i ga haw ga kande araŋ se, da ni contacter i kulu marganta. Laabu yaŋ mo no go no, manti nangey kulu kaŋ sohõ day i ga kabu araŋ se, laabey kaŋ ra da ni go, da ni na kila commande, ni ga hin ka te ka du kila, insha Allah. Ok, laabu sintina day ga ti nin kaŋ go Côte d'Ivoire kwaara ra, Côte d'Ivoire laabo ra, côté kulu kaŋ ni go, insha Allah, da ni na Yusuf wane vida commande, ni ga du a kulu kubanta ni wane kila ra, nin kaŋ go Côte d'Ivoire. Yaadin no mo, nin kaŋ go Ghana, kaŋ go ga hangan ka ne hala yaadin ga Ghana mo boro ga hin ka du a, hakiika Ghana mo laabo ra da ni go, da ni na kila commande, ni ga du a. Yaadin ga ay kaŋ go Niger mo, ay ga hin ka du kila mo? Yaadin no, nin kaŋ go Niger bumbo, da ni na kila commande, ni ga hin ka te ka du a. Yaadin ga Benin bora me? Ba Benin no ni go, da ni na kila commande, ni ga hin ka du a. Mate no Togo haray mo? Ba Togo no ni go, da ni na kila commande, ni ga du a. To, mate no Burkina Faso? Ba Burkina Faso no ni go, da ni na kila commande, ni ga du a. To, masha Allah, Nigeria wo? Nigeria mo, iri go ga soola-soolayaŋ te, ka di mate kaŋ cine iri ga te ka du vida kila ma to Nigeria haray, insha Allah. Wo-din banda mo koyne, da ni si du hina ka du kila, groupe go no kaŋ i feeri Telegram ra, kaŋ ni ga bana ka furo a ra, Yusuf wane vida kubanta go no-din, Telegram ra i n'a daŋ no-din. Amma groupe i sinda a ra, kala da ni bana. Da ni di kila, ni si hin ka commande, to, yaadin ga ni ga hin ka bana, ma furo Telegram wane groupe ra, vida kulu go no-din kubanta, insha Allah. Kala day ni da araŋ ma care ce, insha Allah. Ay dinya, ay ma si koy ka dinya, ay ma liimarey care se. Ok, masha Allah, laabey kulu liimarey, ngey ne neewo iri ga ni sasara araŋ se, nda haray mate kaŋ cine araŋ go ga di, nga ne, Côte d'Ivoire, Benin, Ghana, Burkina, Togo, Benin, i kulu marganta no liimarey din ra, wo kulu kaŋ ni contacter day, insha Allah, Yusuf wane video kila da ni n'a commande a ga kaa ni do complet, insha Allah. Wo-din banda mo koyne iri ma ye ka na laabaarandi koyne, cisi fo go no kaŋ se i ga ne Kaf. Kaf mo, nga mo cisi no kaŋ i fassara nda zarma ciine ga, nga bumbo kubanta go no. Insha Allah, ba nga no ni ga ba, nga mo go no, a kila go no daban. I ra wo kulu kaŋ ni ga ba, da ni contacter liimarey mo, ni ga hin ka du a kulu kubanta, insha Allah. Ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.